Cèramique qu'on-z-a drî nos-ôtes, èle mosture lès difèrintes industrîyes qu'i-gn-a a Asfi. Vêci, c'èst l' dzeû dès falîjes du pôrt d'Asfi. Là, in batê qui mousse dins l' pôrt. He took his vorpal sword in hand. Long time the manxome Vola. sought. So rested he by the tongue. Tot doûcemint, i navîye dins l' passadje. whiffling through the Là, l' pôrt d'Asfi, avou lès silos au grin. One, two, one, two. The vorpal blade went snicker-snack. He left it dead Èt c'èst dé li djètêye. And hast thou slain the Là qu'on r'troûve nosse batê. Vola lès deûs qui s'aprèpiyèt do pôrt. Lès batês qui sont so l' bate. Èt i vont distchèrdjî l' grin dins l' grand silo, c'èst dès. In batê quite li pôrt asteûre. Safi èst cnochû po sès pècheûs. C'èsteût in rap'titichadje d'ène nâçale di pècheû. Les crevettes de l'Inde. Il y a les crevettes encore, les crevettes de la crise. Qui est dans le... علاش كتقول l'Indien؟ يعيش في الرمل. يعيش في الرمل. حوت صغير. كبير. وهذا القرش الأزرق الصغير. أنا ما تنحيدو الجلدة ونقطعوه طريفات.